Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm jê̆ Kră Yang rim năr. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m hơpơi kơ gơh arih 'nă hal hiôk chơt. Mă lei lơ bơngai ngăl tơchĕng khan tơdrong hiôk chơt lăp đei kơplah dôm tơdrong tơproh hiôk 'lơ̆ng. Mă lei Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơbăt mă khan lăm tơdrong pơmat tat, lu bơ̆n oei đei yua kơ wă chơt hiôk. Yua kơ lu bơ̆n băt khan Kră Yang oei tơplih kơ tơdrong pơlong lăng, jing jơ năr wă 'bơ̆ hơmet đon lui kơ lu bơ̆n păng tơ'bôh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư pơgơ̆r. Yua kơ tơdrong 'noh, lu bơ̆n hiôk chơt ưh kơ yua đơ̆ng plĕnh hlăng, hơmơ̆l prăng rŏ, mă jơ̆ yua kơ Tơ'ngla đei tơdrong pơgơ̆r kơ 'mi kial hơbŭt ling lang oei hơdai hăm lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 26 khei 11, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Dr Tony Evans, kơ̆l 'bai Yua kơ wă chơt hiôk. Mă bơ̆n đei tơdrong gleh pơmat tat, bơ̆n kư̆m hiôk chơt. Yua kơ tơdrong pơmat tat noh wă hơmet tơdrong lui bơ̆n kơjăp khŏm khŏm. Rôm chăl 5 trong 3. Dah dĭng truh dang ei, buăl tam mă đei tơ'bơ̆p tơdrong pơlong lăng ayơ, lei athei hơmet bĕ. Yua kơ ưh kơ đunh tơdrong pơmat tat kư̆m gô tơdŭ 'măng. Ưh kơ đei bu lu lăm bơ̆n gơh weh wer đơ̆ng tơdrong pơlong lăng đĭ chăl arih ôh. Thoi noh, na tơdrong gĭt kăl jơ̆ lu bơ̆n băt kơnăl tơdrong pran đơ̆ng Kră Yang đei 'măn ăn bơih kơ bơ̆n, wă kơ gơh dơ̆ng kơjăp kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơmat tat truh. Thoi noh, tơdrong pơlong lăng tơpă jơ̆ kiơ? Noh jơ̆ dôm tơdrong pơmat tat mă 'Bok Kei-Dei ăn gơh truh. Phŏ kư̆m mưh lăp, Sư kư̆m pơrơ̆ng yua dôm lu tơdrong 'noh wă tŭk tơiung đon lui đơ̆ng lu kon Sư. Lu bơ̆n gô băt khan tơdrong pơlong lăng truh ưh kơ nhăm wă tơmôch thŏng nan chăl arih bơ̆n, mă jơ̆ wă bơtho bơ̆n băt kơ wơ̆r kơjăp hloh. Nhen thoi 'bok Pôl păng Yakơ đei pơma, lu bơ̆n oei gơh hiôk chơt tŏk bŏk lăm tơdrong pơlong lăng, yua kơ băt khan Kră Yang oei bơ̆ jang minh tơdrong jang gĭt kăl lăm chăl arih bơ̆n. Tơdrong pơlong lăng gơh truh đơ̆ng lơ pah phara băl. Phŏ kư̆m đơ̆ng kơdih Kră Yang ăn minh tơdrong pơlong lăng truh wă bơtho buăl minh tơdrong pơhrăm iŏk ayơ 'noh. Đei kơplah lei hmă đĕch lăp yua kơ lu bơ̆n oei arih lăm minh teh đak đei tơdrong yoch pơm pơrăm. Na dôm tơdrong đei hơtŭt 'bơm tơdrong kơnê̆ gom klơ̆p lăm chăl arih lu bơ̆n. Phŏ kư̆m jơ̆ đei tơtông tơmam bơ̆n, blư đei tơdrong truh, dah minh tơdrong jĭ jăn thar truh. Kư̆m đei tơdrong pơlong lăng đei tu tơm đơ̆ng kơdih tơdrong yoch lu bơ̆n. Kơplah lu bơ̆n rơdu tơrăn pơ̆k huŏng lăm tơdrong pơhlŭ, sư gô dui kiơ̆ dôm tơdrong tơsŭl tơwŏk, gleh hrăt mă lu bơ̆n đei pŭ iŏk. Păng 'nĕ kơ hiơt, ayăt ling lang răp gô, sư kư̆m yua dôm tơdrong pơlong lăng wă blah, hăm tơdrong kơnhăm wă pơm kơ lu bơ̆n pơ̆k huŏng păng achăng lăm trong yak kiơ̆ Kră Yang. Yua kơ thoi noh, tơdrong inh 'maih kơnhăm ưh kơ trŏ jơ̆ yua kơ tơdrong kiơ 'noh na buăl tơƀơ̆p tơdrong pơlong lăng, mă jơ̆ buăl gô tơƀơ̆p thoi yơ kơplah tơdrong pơmat tat tơdŭ 'măng? Trong mă buăl gô tơƀôh adrol kơ dôm tơdrong truh krưp gô pơdrơ̆ng tơdrong lăm pơhngol đơ̆ng buăl kơplah yak hlôi đơ̆ng noh. Mă lei, 'nĕ kơ tơtăm, buăl ưh kơ đei minh adrô̆. Mă tơdrong pơlong lăng đei pơtơm đơ̆ng ƀơ̆t yơ, Kră Yang oei băt tôm tơdrong truh kơ buăl lăm tơpang ti Sư. Mă khan hăm dôm tơdrong pơlong lăng mă đơ̆ng kơdih buăl pơm, Sư oei gơh tơplih jing jơ năr wă pơkeh tơdrong kơnhăm đơ̆ng Sư lăm chăl arih buăl. Đei minh trong hơiă dêh wă hŏk iŏk tơƀơ̆p hăm tơdrong pơlong lăng, noh jơ̆ lăng lăm dôm lu bơngai nai oei oei lăm tơdrong truh lei lăi thoi buăl. Athei hơdai băl, păng buăl gô ƀôh khan, mă khan kơplah lăm thŏng nan đei kial hơbŭt pơm ngĭl ngŭl, Yang Yêsu oei chĕp tơdrong pơgơ̆r, păng Sư đei pơgơ̆r đĭ đăng lăm dôm tơdrong pơlong lăng lăm chăl arih buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat, lăm dôm kơ năr chăl arih hơđơ̆ng, kon ƀônh dêh kơ hiơt khan Ih jơ̆ tu tơdrong hiôk chơt tơpă kơ kon. Mă lei, kơplah tơdrong pơmat tat truh, jơhngơ̆m kon hli tơrơ, lei kon đei tơƀlŏk khan Ih oei oei lăm thŏng nan hăm kon. Apinh pơtho kon sơng iŏk dôm tơdrong pơlong lăng đei truh thoi tơmam đơ̆ng Kră Yang, yua wă ƀơ̆ pơtho kon pran kơtang hloh lăm đon lui. Apinh ăn kon hŏk iŏk tơdrong hiôk chơt lăm tŏk bŏk kial hơbŭt truh, yua kơ băt khan Ih oei yua kơ rim đak poh yă, wă ba kon truh jê̆ Ih hloh. Kon lui ngeh tơpă khan oei lăm Ih, kon ling lang đei yua kơ noh wă hiôk chơt ưh kơ tôch. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, phŏ kư̆m lăm kơplah jơ 'nâu buăl oei lăm tŏk bŏk minh tơdrong pơlong lăng, dah 'nao wă dui jơhngơ̆m phiơl lĕch đơ̆ng tơdrong 'noh, dah kư̆m phŏ buăl oei hơmet wă tơƀơ̆p hăm minh tơdrong pơlong lăng 'nao tơ anăp. Mă buăl oei oei lăm anih ayơ, athei ƀlŏk khan Kră Yang oei oei hơdai, păng Sư đei tơdrong pơgơ̆r kơpal dôm tơdrong kial hơbŭt lăm chăl arih buăl, păng 'nĕ kơ gô truh kơplah kial hơbŭt truh 'mơ̆i na hăt hot chă anih gơnang. Athei hơmet jơhngơ̆m đơ̆ng dang ei hloi hăm tơdrong lui gơnang kơ Kră Yang, hơdai hăm nơ̆r Sư, păng yak năm hơdai Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu rim năr. Yua kơplah Sư đei hơdai lăm thŏng nan, buăl đei tơdrong tơm wă hiôk chơt tơpă, yua kơ tơdrong pơlong lăng trŏ jơ̆ jơ năr wă kơ buăl hlôi mơn đei hơđăl hloh tơdrong 'mêm păng tơdrong mơsêh mơyang ưh kơ đei kiơ gơh pơtŏ pơting đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.